Islam. Lôn tanyong bak droen, peue duek-duek gua ulèe teuôt? Ho droen mak, ho droen ayah. Indatu di awai keu beusama Islam, troh bak tanyoe uroe nyoe mantong na dayah, mantong na meulasah, mantong na, di awai gua ulèe teuôt bukan? Kon, bukan cit. Geucok peudeueng geulet Belanda. Nih. Indatu di awai siap syahid di medan tempur. Indatu di awai lebih baik mati di medan tempur daripada mati di atas kasur. Nyan geupedoman lé indatu di awai. Leubeh gèt putéh tuleueng daripada putéh mata. Leubeh gèt syahid tuleueng beukalang, bukan, beukalang tanah, daripada geukalon aneuk cuco, jika aneuk cuco lamiet, jika aneuk cuco hina, jika aneuk cuco nyang, apa, kon dipeuudak lé gob. Maka nek-nek di awai geutanyoe muprang, mak. Kon berpaku tangan, maka na nanggroe uroe nyoe kon ngon berpaku tangan, kon deungon keulembutan sagai. Sabab nyang peugah hanjeuet kreueh-kreueh tanyoe, tanyoe harus lembut. Tanyoe harus lembut. Lembut ada tempatnya lembut. Meunyoe lam prang harus lembut. Wahai kafir Belanda, saya persilakan bapak-bapak kafir Belanda pulang dari negara kami. Kami tidak berkenan menerima bapak. Item woe? Item woe? Wahai bapak Jepang, kami persilakan dengan segala hormat meninggalkan negara kami. Kami tidak sudi menerima bapak. Nyo meunan? Nyo meunan? Ya, kon lembut geulet kafé. Ada saatnya lembut, ada saatnya tegas, ada saatnya tegas. Di mana lembut? Dakwah kepada orang kafir harus lembut. Tapi meunyoe tahadapi kafir harbi, tahadapi kafir PKI, umpamanya awak roh tu kafir PKI, pun harus lembut. Ka ireuloh meuseujid, pun harus lembut. Ka ilarang ureueng jak beuet, pun harus lembut. Ka ipoh teungku-teungku, pun harus lembut. Ah, ka ipoh teungku-teungku, harus lembut. Nyan bukan? Ho teungku-teungku mandum, ka ipoh ulama-ulama teuh harus lembut. Kiban cit, meunyoe ka ipoh ulama, ka itot dayah, ka ireuloh meuseujid, ka ilarang ureueng beribadah lam rumoh-rumoh Allah, ka dihalang ureueng beribadah lam rumoh Allah, maka harus siap asah peudeueng. Harus siap. Ngieng dan ayah, ulôn syok bandum cok peue nyang na mungkin. واقتلوهم. Perangilah mereka حتى لا تكون فتنة atau وقاتلوهم